ሰኒ ምዩያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት ራድዮ ክርን ገቢል፣ እግል ዮም ምዕል ሄለል ዩንዮ ለአዳለ አክባር ቀደም እንቀድም እግልኩም ሰልፍ ለዐባዪ አርእሱ። ኤረትርዪን ስካን ርያድ ወድዋራ ስዑድያ እንጋብህ ወነአሳድር እበ ትብል ሰቅራት 29 ዒድ እስትቅላል ዐየደው። ዲብ ዐድ ወካርጅ ለነብሮ አብያት ለቦም መዋጥኒን እግል ጀሃት ስምሐ ክራይ አብያት ወደው። እት ምዴርየት ገልዐሎ እዳረት ደዋይሕ በዳ ውሒዝ ካርብ ለዐለ ዐግም እብ ኬወ ሰኒ ህለ። እት ብራዚል እብ ሕማም ኮሮና ቫይረስ ለትጸበጠው ዝያድ ሰር ሚልዮን ክምሰል በጽሐው ተቃሪር ዓፍየት ሐበረ። እት ዮም 31 ማይ ዲብ መዲነት መቃድሾ እበ ገአ ህጁም ቀናብል ምን ለውሕደ ስስ ሰብ ደሐን ትቀተለው። ረኢስ ዶናልድ ትራምፕ ምን ዮም 10 እስክ ዮም 12 ዩንዮ ዲብ ዐዱ እግል ልግበእ ኢቱን ለዐለ ወዐለ ሐሽም ሰቦዕ ዲብ ወሬሕ ሰብተምበር እግል ልትመደድ ቀረረ። ለርእስ አክባርቱ አክባር እብ ተፍሲል። ኤረትርዪን ስካን ርያድ ወአድዋራ ስዑድያ እንጋብህ ወነአሳድር እበ ትብል ሰቅራት 29 ዒድ እስትቅላል ዲብ ዮም 29 ማይ ዐየደው። ለመምሬሕ መዳፍዐት ገሽለት ኮሮና ወሽሩጣት ማሕበራይ መትራያም እበ ለለሐሽም አግቡይ እብ ኢንተርኔት ወተዋስል እጅትማዒ መደት ሰለስ ሳዐት ሙባሽር ለተሐላለፈ ዒድ፣ ዓዳት ወመናሰባት ቆምያት ኤረትርያ እበ ወክል አሽቃል ብስር እዴ፣ አናሺድ ወበራምጅ ዓዳት ጋምል ክምሰል ዐለ ምን ለአካን ለበጽሐተነ ሐብሬ ተፍህም። መስኡለት ቅድየት ተንፊዝየት ሰፋረት ኤረትርያ አሰይደ ወይኒ ገረዝግሄር ዲበ አስመዐተ ከሊመት፣ ዲብ ክሉ ዐለም ለሀለ ኤረትሪ እብ ሰበብ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ዒድ እስትቅላሉ እብ ኢልሙድ አግቡይ ዐየዶቱ እብ ጀህት ሐቴ፣ እግል ጋብሆት ለገሽለት ወድዮ ለሀላ ተበረዓት እብ ጀህት ብዕደት፣ ተአምርተ ናይለ ዲብ ዐዱ ለቡቱ ወጀላብ ሕርየት ወስያደት ለትዳፈዕ ወለቡቱ ሕሽመት ክምሰልቱ ሸርሐት። ርኢስ ጃልየት ርያድ ወአድዋራ አሰይድ ዐብዱረሕማን እማም እብ ጀህቱ፣ እስትሽሃድ ቃሊ ለአትዳፈዐ እግለ ሕርየት እግል ልትሐፈዝ፣ ታሪክ ወሰዋልፍ ሸዕብ ኤረትርየ እብ ዋጅብ ዲብ አጅያል ሐዲስ እግል ልትዐዴ ወልስበቅ እግል ልትከደም ክምሰል ወጅብ እንዳ ፈሀመ፣ እትሊ ወክድ እሊ ሸዕብ ወሕኩመት ዲብ መጋብሀት ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ለሰርገለዩ ጅህድ ሕበር ሐመደ። ዲብ ዐድ ወካርጅ ለነብሮ አብያት ለቦም መዋጥኒን እግል ጀሃት ስምሐ ክራይ አብያት ክምሰል ወደው እዳራት አቃሊም ወምዴርያት እግል ኢሬና ዲበ ነደወ ሐብሬ አከደው። እብ አሳስ ለሐብሬ ዲብ ሐዝሐዝ ለህሌት ቤት ክስታን ሰብካ ጉባኤ ደብረ ጸሃይ አቡነ ተክለሃይማኖት ዲብ ሐንቴሃ ለሀላ አብያት እግል ለነብሮ 102 ሰብ እጃር ናይ ሰለስ ወሬሕ፣ ዲብ አስመረ ለትነብር አሰይደ አዝጋርያ ከሰቴ ዲብ ባርንቶ ለሀላ ፍንዱቅ መርሐባ እግል ለአጀረው ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ዲብ ዋሽንግቶን አሰይዳ ዑቅባ ተስፌማርያም እግል ክልኤ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ አሰይደ ሐዳስ ዑቅባጼን እግል ኦሮት በዐል እጃር ናይ ሰለስ ወሬሕ፣ ስካን አሜሪካ ወሆሎንደ ናይ ሰለስ ወሬሕ አሰይድ ተመስገን ገብረሚካኤል፣ ወሕቱ አሰይደ አድማስ ገብረሚካኤል ህዬ እግል ሐተ ዓይለት እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ደፍዕየት ክራይ ሳምሐዎም። ሕድ እበ ሸቤ ዓይለት መርሑም ብላተ ተከ ምንግስቱ እግል ኦሮት በዐል እጃር ናይ ስስ ወሬሕ፣ ስካን አዲስ አበባ አሰይደ ከበዴሽ ተስፈሚካኤል ምስል ዋላተ አሰይደ አበባ ዐንደማርያም እግል አርበዕ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ዲብ ስዑድያ ለትነብር ስዕዲ ኑር ሕሴን እግል መአሰሰት ለአጀረተ ቤተ ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ አሰይድ ለጢፍ ጀሃር ወአሰይድ ሱሌማን አልመንሱር እግል ሰለስ መአሰሳት ናይ ሰለስ ወሬሕ፣ አሰይድ ገብረህይወት ሀይለ ምስል ጼዋሁ ሰንበቶ አሮን ዲብ ቤት መኻእ እግል ለሀለው ክልኤ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ዲብ ፖርት ሱዳን ለነብር አሰይድ ሀብታይ ሙሳ አዝጊ ምስል ጼዋሁ ፍረወይኒ ዑቅያብ፣ ዲብ ዐዳቤቶ እግል ለሀለው ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ዲብ ከርቱም ለነብር አሰይድ ኤርምያስ ቀሽ እስያስ ምስል ጼዋሁ ያስሚን በየነ ዲብ ቤት መኻእ ዲበ ለህሌት ቤቶም እግል አጀረው ዓኢላት ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ስሙ እግል ልትሸረሕ ለኢሐዛ መዋጥን፣ ዲብ እምባጋልያኖ ምግብ መዲነት እግል ለሀለው ሰለስ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ ክራይ ሳምሐዎም። እሊ ክእንዲ እንቱ፣ ዲብ መዲነት ማንሃይም ጀርመን ለነብር አሰይድ ዮናስ ተስፋይ ዲብ መንደፈራ እግል ለትነብር ዓኢለት፣ ዲብ መዲነት ፍራንክፎርት ለትነብር አሰይደ ንግስቲ ከሐሳይ፣ ዲብ አስመራ ጎዳይፍ እግል ለነብረ ክልኤ ዓኢለት ወዲብ እንዳ ቦንድ እግል ክልኤ ዓኢለት ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ዲብ ፍራንክፎርት ለነብር አሰይድ ዮሐንስ ዘርአጽዮን ምስል ጼዋሁ አሰይደ ህይወት ይሕደጎ ህዬ፣ ዲብ አስመራ ዲበ ህሌት ቤቶም እግል ለነብረ ክልኤ ዓኢለት ናይ ሰለስ ወሬሕ ክራይ ክምሰል ሳመሐዎም ተአመረ። እት ምዴርየት ገልዐሎ እዳረት ደዋይሕ በዳ ውሒዝ ካርብ ለዐለ ዐግም እብ ኬወ ሰኒ ሀላ። ለምን አውለት በደንን ውሒዝ አርዶም ለሰቱ እቡ ለዐለው ዐግም ዲብ መናበረቶም ተእሲር ሰበት ቡ፣ ቀደም ከረም ውሒዝ እግል ለአስንዎ መባደረት እንደ ነስአው ከድሞ ክምሰል ሀለው መስኡል እዳረት ደዋይሕ በዳ አሰይድ እድሪስ ዑስማን ሐብራ። ምሽርከት እብ ጀህቶም እብ መባደረቶም ሰርግሉ ለህለው ወራት ቀሊል ምንመ ኢገብእ፣ ዲብ አርዶም ለሀላ ዐቅረት ምን ቅድረቶም ወለዐል ሰበት ቱ፣ ሰዳይት ዶዘራት እግል ትግባእ እግሎም ጠልበው። እት እዳረት ደዋይሕ በዳ 1900 ሄክታር አርድ ሐርስ ክምሰል ሀላ ወሳይቅ ለምዴርየት ለሐብር። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየትና አክባር ዐድቱ፣ ሐቆ እለ ሐጫር መትዐዳይ ዲብ አክባር ካርጅ መታብዐት ክም እንሴ። እት ብራዚል፣ እብ ሕማም ኮሮና ቫይረስ ለትጸበጠው ዝያድ ሰር ሚልዮን ክምሰል በጽሐው ተቃሪር ዓፍየት ሐበረው። ዲበ ዐዲ እተ ሐልፈ 24 ሳዐት፣ ሐድ 32,000 ሐማይም ሐዳይስ ሐቆ ለሰጀለው ዓም ብዝሔ ዲብ ዝያድ 500,000 ክምሰል ትወቀለ ልትሀደግ ሀለ። እምበል እሊ ዲብ ብራዚል፣ ዲብ ሐቲ አምዕል ሐድ 900 ነፈር ክምሰል ሞተው ተቃሪር ዲብ ለሐብሮ፣ ዓም ብዝሔ ለሞተው አንፋር ዲብ 29,000 ክምሰል ትወቀለ ልትሀደግ ሀለ። እተ ሐልፈ 24 ሳዐት፣ ሐድ 25,000 ሐማይም ሐዳይስ ለሰጀለው ዲብ አሜሪካ፣ እበ ሕማም ለትጸበጠው ዝያድ ሚልዮን ወ800,000 ለሞተው ህዬ ዝያድ 106,000 ክምሰል በጽሐ ተአመረ። እብ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ዲብ እዴ ጋብአት ዲአን ለሀላ ድወል አውሮባ፣ ቅያስ ሞት ክምሰል ነቅሰ፣ ቅያስ ለሕማም ላኪን ወስክ ክምሰል ሀላ ተቃሪር ዓፍየት ሐብረው። እብ አሳስ እሊ ተቃሪር እሊ፣ እብ ደረጀት እዲነ ለሐመው ዝያድ 6.2 ሚልዮን ለሞተው ህዬ ዝያድ 372,000 ባጽሕ ህለ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት ራድዮ ክርን ገቢል እግል ዮም ምን ገጽ ፍጅር ድሉይ ለዐለ አክባር ዲብ እለ ተመ። ምስል ለተርፈ በራምጅነ መታብዐት በኪተት ንትምኔ እግልኩም።